Makita ka, aking sinta, nasabi ikaw na, masyado nasaktan, lungkot na darman. Yan. Ano ako? Baby, I love you. Baby, I love you. Walang iba. Papakailan pa man, baby, I love you. Yan, mabay sa Manok na pula, manok na pula. Manok na pula man. Inga, kay namamasko ka la na, Feliz Navidad. Nauran na, nauran. Feliz Navidad, para papampam. Feliz Navidad, para papampam. I wish you a Christmas. And I wish you a Christmas. Mabait sa inyo, adi. Gabay sa kan, mabay sa kan, Nanay Busang, kuan, pamasko. An manok na pula, Nay Busang, maaram ka? Giwang-giwang sa sabugan, anak, giwang-giwang, nahulong sa Palawan, ubos ang kwarta, nimitis na, nawala na pagiginawa, ay ang iya bu-, ang iya ulo na buong pa, mukhang mat-, mukhang mataba, mukhang mataba, Manok na pula, nagiwang-giwang, nagiwang-giwang, nahulong sa Palawan, kay waray na siya kwarta, kay ubos na papusta. Kabay sa pamasko ni Nay Busang. Sige pa daw, I will wish you a Merry Christmas. I will wish you a Christmas. I will wish you a Christmas. I will wish you a Christmas. Mabait sa inyo. Feliz Navidad. Feliz Navidad para papampam. Feliz Navidad para papampam. Feliz, Feliz Navidad para papampam. Ano? Gibay sa, eh. Naambush kami ni Ate Busang didi sa kuan, sa bungto, kay yadi kakantahan kami. Nan, pag-aro pamasko kay dara naka-live kit. Pag-aro pamasko, ano daw? Aruan ko, de. Didi sa cellphone. Ay, tagi ak pamasko. Hello. Oh. Di sa la kwintas, di sa la tubado nga naglalaga. Ha? Mayaon sa tubado nga naglalaga? Mayaon. Yadi, nahudap ko si sir. Ha? Yadi. Ano, pira man daw la nga 20, duha. Duha sira nga nagpakanta. Nan, ay. Nano pa rin ba mga ara makanta kay? Dara mga kanta, damo an bayad. Pag damo an kanta, damo an bayad. Kay diri kami to, kay di may tupak ko. Na ako bag-o. Yadi kanya di paliwat. Ay na, 50, buwisit. Ay. Nano man an imo wish niyan nga Pasko, Nanay Busang? Wish? Oo. Ay, adto na, Violet. Ay, gasolina ito. Nga, madala ka na pagkain, sige lang, wala gasolina. Wow. O, duha na nga 20, o. Ata, 40 dayon. Ay, di mo tanawan, o. Malalay. Nano kuno na an imo kuan, nga ginpapangaro niyan nga new, nga bag-o nga tuig? Kuan gad, video la gad. Bado. Bado, di ka naglalaga nga kwintas. Oy, guys, kon sino man kuno sa iyo yan doon, bado, nag-aro kuno si Ate Busang, di kan, suwad man sin kwintas, bado la kuno nga naglalaga. An ano pala kay ani pa, naka-live kit didi. Bado, di kan sa Rual, siyempre may padi siron. Bado sa Rual. Hello, Christmas na lang ha tanan ni, sa inyo. O, sige, hala. Kantay pas makasayo pa. Waray na, tibuan kanta. Naura na. Kadi na, kay Machu Pinak. Iya, iya, pamaskuhan ko na ikaw. Kadi, hay na, ano, pamasko namo? Inga, 20 mil. Si paliwat. 20 mil. Pira tanan an pamasko namo sa im? Kulang pa. Ito pa nga tayo tawo. Di, sugaran mo, Nanay Busang, inga, pira an imo napamaskuhan sa am? 20 mil. 20 mil la iton. Oo. Nga kadaramo. Oo. 20 mil. Salamat sa inyo nga tanan. Wow, may ito mabay sa nagpasalamat. Thank you. Oh, di pagbabay, ma'am. Then pag, kuan, ma'am. Bye-bye. Hello. Bye-bye. Bye-bye. Flying kiss man gihapon sa ngadi sa kamera. Che. Ah, bye-bye. Sige na, tinauran. Opo. Opo, sige. Adto. Human na, kahuman di sa pagkanta, yadto na. Bye-bye, panalo! Happy New Year! Ay, nagsito. Yadi an nagpangantahan, o, ini sira. Thank you. Kalipayan lahat to kay ginpangantahan kami didi ni Ate Busang. Tama na, tama na. Live. Yana si Sir, mao si tunan, kuan san ngatanan. Mastermind. Siya an mastermind. Thank you, hello. Happy New Year. Balita, nag-signal na kami didi sa lawang kay didi lang may signal. O, sige. Adi la kami nag-signal sa lawang, ginpangantahan kami ni Ate Busang. Sa iyo. Salamat san, kuan, kalipayan nga ginhatag. Thank you.